Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Banta hulawa lo data, uwangodu lo ilomata, hiwuluwa hiwolata, hitinenga hidapata, banta ma lotoduwolo molahu motuhutolo. Pange wawu pango, pange ilohuta'a, pango ilotihula, li banta hulawa linggula, pohuli li matolodula, pohuli li tolangohula, hulawa de tilihula, tibule intitibulayi, ma iledungga mayi. Otile-tile pomayi, timile ma molayi'ayi, molayi'ayi to madala, ma molayi'ayi to madala, pilantanga kabatala, oloyihi olowala, ota-ota bala-bala, ma molipitu mala, banta tuwotolo mayi. Tuwotayi to dutula, tanuwu huwa-buluwa, u malo loliyatuwa, lotutayi lopopalo, doyile lintalo, delo timo ipitalo, delo pini bubo'alo, ode hulawa putalo, lengge ahi utiyale, taluhi bu'i bungale, wali li binte lo lale, talu be'o tumbuwale, to lipu dulu lumale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya, momayi to dula botiya, tu'udu donggolo popohuliya, lo uwito lo utiya. Banta ma mayi paya-payango, to pango omobango, pakeliyo omotilango, lolaheyi lo mongotilo tiyamo, lo akali mobango, lo hilawo omolango, ilo'adati timamango, bilantalo bilalango, hihile u ma mobotulo modiyambango, moli tolitihu u yilalamo, o lale taya-tayango, donggolo o huwayo ngango-ngango, modaha u bolo moheupo modanggango, ma ohila mobotulo, donggolo o huwayo lo'obubulo, huwayo lo u mohutato, tuhata donggolo poyitowato, olanto pulu wutato, alihu dila moheupo modanggapo, tabi utoliya. Ti utoliya leiyo ma popobotulolo, po'opiyo oliyo'o, o huwayo ma dambao modumo'o, ito didu boti olilimbuto, o huwayo wadu-wadupo, ma titihuto to bungo lo luhuto, toduwolo. Ma'apu boli ma'apu, ma'apu de utoliya, to'u banta dipo layi'olo, tuhata ma'apuwolo, moma'apu po'owatotiya, leningo utoliya, tiluhata leniniyo, to saiya pasiliyo, ja o tingohu to dolomiyo, luhuto to nunahiyo, tolitihu tu'adiyo, huwayo dudahaliyo, limo pitu dungitiya, utiya lapangliyo, eyadu to dolomiyo, ma'apu boli ma'apu, ma'apu de utoliya, o lintonga siladiya, lale u ma lo hihuliya, o jaramba hipasiya, to olanto basarata, jaramba u ma lo hiwolata, lale u ma lo hitangata, to jaramba ma lopilantanga, ma hihulo'a kapala ulama, jaramba lo tongolito, ulama kapala pali-palito, ba'ate ma ode bulito, hihile u ma molengge o'ato, moli tolitihu tilonapato, duluwo huta-huta'o, titinepa wawu tobula'o, bohuliyo piloluwango, ulimo uwoluwo ama-amango, somila u lomayango, ba'ate otutu u motilango, oluwo u lolintonga, modaha u oliyonga, somila po'otoloma, tuhata pololomalo, pahayu limutu hulontalo, lowali lo ungopagalo, lintonga o otoluliyo, walu piloluwangiyo, tolitihu tu'adiyo, lintonga mohiluwo pato, pahayu lo uduluwo mohutato, didulu ta mopa molanggato, sominar ma lopo'opatato, ma'apu boli ma'apu, ma'apu de utoliya tongalo, ito donggolo pohuleyala dalalo, lale donggolo buwalalo, tu'udu donggolo popotuwotalo, li banta pulu pilatalo, tahuli li papamu, tahuli li mamamu, tu'udu ta Isilamu, mobotulo mosalamu, wolowala bitamu pihito ulambangamu. Banta ma popolayi'olo, polayi'olo mayi odiya, mongoeya ma hihadiriya. Ito ma popomatotuwolo, wawu ma popodiyambangolo to puade wajalolo. Langsung toma, ya. Melamati. Melombong batat. Banta hulawa tuluto, liyonu pongo'abuto, ami mongotiyombuto, momudu'o momonuto, wonu tuwali mohuto, ayitayi to eluto.